Tsaru a vo dzücho pese no keze kezate zü no, kepeka mhodzü kemiakokecü sierya. Mhashie dzü 16:18, higi pese no a pi sü. Puocho yie hihi lekeshü ki, mesü mede no bakezhü, pithimia puo thu no, mi metha sü no bakezhü mia puo no, i mo no süko bu puo la zü sa, uko va zü ku mecie. Ie tsü no khisa pa zü, a keko zo shierei tsü no sue del, a nu zo shierei kecü no, dzü kere hi kemha kezhü puo pese no, kepuo la do zü, a the a phu medu sue. Mu niko bu enu vo kezhü ki zo shierei, teva ta do me, tevi ta do me di be do sü, a le pese, dio kemha no le de sü kezhü leo. Kemenu be dzür no, pe pa keta la, a the a keler no topic se pa kezhü ki, kemenu be dzür no topic se pa no kepuo mo sü keta la, i tepu no sü, niko mhodzü ro tha. Kemako kezhü, de hi puo do lu zü sa, niko sha ma to zo puo zü do. I a kelomia na keze hogel, sa no puo ketso no. A vo kesie kemo ki no a be si dio kemha kezhü puo no le zü no i sü no va puo ketso so. Tsaru puo ki puo me, i sü puo sü do zü i be puo ki puo me a te niko ki puo. Puo le kezhü. N sie chie mo, n re thu chie mo zo, n kengo puo, kemako tho ketuo be toro zü no puo ne, a the, puo ne sü no le a shie. A ye sü za the le le no di be sü yo. O sü o thuo le be se puo to tho. Na, mi me ter mhodzü ro puo to no ta tho. Sü no le a do i la. Mi ne a ngo kezhü puo rhi keki puo no le a. A mhatho ne la ka keki puo no pi mi me ka no. O te o kele hi zo shierei, o mhatho hi zo shierei, mi o kengo hi zo shierei, puo rhi keki kezü ro no, o judge thu a kezü, vo süsü ngo. Süla, uko kemelemi thu no ba kezü mete kemako a de ho kezü ro no le ta sü. Mete kemako a mo de kezü ro no motho, mhako bo mo, mhako bo no puo to a tho, i puo to a tho no le a zo shierei, o judge thu kezü, puo rhi keki puo no, o judge thu a kezü la, dzü hi hie be se no, mi puo, mi kena ki puo kezü ki, mete puo no shie mo kesü, shie mo kesü, dzü puo lu kezü le kezü la, sü niko mhodzü ro no hi pese no, keze keza ro zo. Mhashie dzü lisu hi phrü vo zü sa, petha keshü mhasi die Solomon zo, tsüko zü phu vo zü sa mete Solomon ne lisu, puo lisu hiko hie tho sü lu kezü süsü ngo. Solomon hi hi, uko kemele ro no phu vo zü sa puo be se no kijü ro mha kesietho, mi puoe puo kemha kezü, ba mo lu kezü religious teaching ngo zü sa süsü ngo. Kemele kemochor no, tsü no puo rhi keki puo no, nanu kemochor no keki puo no, le zü sa, mha kesimia mi kekimi keko zo shierei, ba mecie ho, i, le mhashie chor no, kemele mhashie chor no, phu zü sa, Solomon hi be se no, mha kesietho lu kezü, the wisest man on earth, puo be se no, sü lu kezü, pe puo sü, mu, tsü uko, kehoto hilo phu sü zü sa, uko contemporary, uko tsü present generation ko phu sü zü sa, contemporary geniuses tema keko ba, mha shie sü kezü, o kele kho sü kezü, o IQ kho sü kezü keko ba. Mu hi 20th century to kiko, ukoe o ma hi mha di de puo, puoe puo kele di de vi a sü yo, puo mhashie di de vi a sü yo, puo IQ, intelligence quotient, di de puo kho a sü yo kezü measure thu kevi instrument ba no süsü measure thu a. Mu o mako vo no vo tsüdo contemporary geniuses ko phu kesü Elon Musk ko hi phu zü puo IQ 155 puo ba thonyi sü kezü no le. Tsüdo kehoto no pevo Solomon to ki ze kemedi sü sa mha keshimiakoe puo kezü Solomon hi hie 180 to 200 plus IQ ba lu kezü sü kezü ba medi be se, tsü no pevo no thadzü puo kehoto puo ze kemedi pe mha puo a kezü süzü la, sede to ba kezü süsü measure thu no mi puoe puo ho mecie ho, i puoe sü be kezü, ba lu kezü, puo sü mu, o kele kezü kezü sü, Elon Musk ko hi tsü hi mecie be de ke. Puo mhashie deko, puo mhathoko, uko tsü tenu ngo sa zü. I süsü ki no de shierei Solomon-e kho pu kezü puo lu kezü. Mu süse puo the puo toro, vo tsüdo toro computer ko ba no, o the, artificial intelligence roko no o khü hil kevi toro mo, Solomon-e puo the puo telo mhashie, kemenu be jobe puo pi kesü puo mhashie se no, mecie be mhashie be de ke kezü, süsü ngo. Mu mhashie hi shierei measure thu de sa puo the puo rhi keki kezü no, mhashie a zo, i Solomon hi hie, dzü vi roko, mu mi shiecho shie pi thu kezü ro mo, roko, mu telo mhashie se no, mi metha kezü roko, puoe puo IQ süse khosü lu kezhü süsü ngo ho. Süla puo dzü puo bo pese no, tsarü uko kepuo kezhü hihi, kepuo zhü to zo, mu uko kemelemiako, mete zo shiri, enu metsü zo shiri, shi metsü zo shiri, puo tho kezhü hi le no, puo metsü, le metsü, thu metsü zo shiri, kemetha dzü hiko hi, enu mo sü kezhü la, dzü sü hi pese no tsarü uko, keze keza do. Tema hi mhashie, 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 mhashie tho vo na, mhani, mhani, mhani tho vo ta zü sa, u kele puo rhi ki, u dzü puo rhi ki, u yo, u ili puo rhi ki kezhü, süsi u yo vo ta ketho to zo tho kezhü, süle. Süla Bible le, tethu puo ro le bu mo, tethu kekiki kezhü roko no, uko bu no menuo mo sü kezhü, kemako kezhü, kemaha kezhü, menuo mo sü, menuo mo sü kezhü, pese no, puo mu puo la kezhü, süsü ngo. Mu süse vo, Mhashie dzü, tsarü kepuo kezhü, Mhasi die 16:18, tsü ro le bu mo. I phu vo zü sa, vo no vo First Peter, Pitor kerau thothe 5, khoso kho 5 zo shiri ngo lo. Jakob thothe da, khoso sero ngo lo. Romiko thothe kere kena, khoso kere sero. Puo rhi keki kezhü roko no, tho pese no, kemako he no shie kezhü. Kemaha he de kezhü sü pese no, manual mo sü ho, te tsu ta do ho, kemeka. N yo vo ta do, u yo vo ta do ho. Süla kemako he de kezhü pese no Bible le u ki puo mu puo la kezhü süsü ba. I a thene le kezhü. Ura mi vi sü mi hi di de te jo pu sü yu. Ura mi vi sü mi go hi di de uko humble sü yu no, sü no le a ho. A the uko ura mi le n vi a kezhü no me di be sü. Isü shiri. Tha uko kejo mi go, office ro go vi, moe, o the o ze mi doro, o ko mi doro, o colleagues ko doro, keyo thu no ta kezhü go phu sü de. Ura mi vi sü mi lu kezhü, a mho ki zo kezhü, mi puoe kemako no, kemaha be de ke no, pha puo puo the puo dzie thu no puo kezhü, o ma sü kemha kezhü, tsü ketso zo shiri, ie ngo mo zo, mu ngo ho mecie, mu ngo ta sü zo. Uko doro zo kezhü, kemako kezhü, pithimiko, mu o dzüra niko, mu pha kesie miko, officer keyo kedi thu a kezhü miko. O kemha le kecü thomi bo zo shiri puoe se no, kemetha pie zo no, o rho kezhü ketso thua. I le o kemha kezhü miko the, mi de kho tso kemoko the ne, mi de mha shie kemoko the ne, ha le tso la kemoko the ne, kemako ha kezhü süsü thu de thonyi. No a the le a. La uko, ura mi keyomiko thea ho, ura mi keyomiko ngo, o no ho, mu niko meza ho, niko la no, o tethu kehora bata zo shiri, niko shie a kezhü la, a shie mo zo shiri, i a, niko la no, a no no ta la. Sü kemha ura miko zo shiri, kehora bata zo shiri, uko keyomiko, kemako mo no, o the o mese ro, o the o dzütho, o matho se no, o matho roko metsü no thu kea la, o shie mo zo shiri, puo shie mo zo shiri, uko keyoko shie a kezhü la, uko mete zo shiri, o ma kevi mi phre zo kezhü sü no, o le n vi kezhü thua thon kezhü sü le ho. Kemako kezhü hi puo do lu zü sa. Uko, o kemha kezhü bado mi the ne, tso kemo mi the ne, mha le tso kemo mi the, kemako na kezhü süsü meni. Thazü, Muhammad Ali, o ma mi keko, puo shie a vi, puo shie tso a mo vi, boxer kevü kezhü mi bo, Muhammad Ali. Puoe puo to ki boxing kevü kezhü kevi thomi keko thomi puo thu vo shie. Puo challenge thu kevi puo category roko puoe keko thomi puo thu vo kezhü la puoe dzü puo puo kezhü. Ie butterfly kemha no pu la. Ie okhri kemha no mi the la. Süla ie keko tho keyo tho no, I am the greatest. Puo puo the puo le n vi no dzü puo pese no puo sü. Thasa puo keho tela cho, o ma so no sü di o bede, Muhammad Ali. Hiko hie tede ketho, puo keho tela cho, puo kethu kere sebo, Parkinson disease. Parkinson sü uko Nagami doro ko zo shiri sü kemha kezhü ba me di be sü shi kemo ko ho. Kethu süsü puo yo vo no, puoe puo the, puo mo zo shiri, puo phi puo bi ko zo shiri, puo control thu shi mo ta. Mi bu puo bu mo sü kezhü toro vo ta mi bu puo bu be sü no sü no. Puoe keko thomi keyo thomi li no puo the puo le n vi sebo. Butterfly kemha no pu la, okhri kemha no ie mi the la mo ie keyo tho, keko tho no kezhü le tha phi puo tela cho. Kemiomia puo kemha, puo the puo, puo melo khe be mo no, ba keta, puo sa puo dzü shie mo no, ho kezhü puo tela cho vo no vo, puo keho sü ze kesi de shie no puo. Kemako kezhü hi, kemeno be chü mu chü, o ki puo mo zo shiri, o metha mo zo shiri, kemeno be puo to bo gi, o humble thu sa kezhü, o thu kenu la sa kezhü, o bu mha shie keto, kemeno be puo kemetha sü, kemetha sü sü be se, uko pia lu kezhü, süsü ngo, süla dzü hihi, kemeka mho dzü, kemako kezhü, süa shi kezhü dzü hihi. Tha lekecü ki uko keho puo zo shiri, n pro mo sü kezhü süsü ba we. Le, puoe se no, matho kemo kemha no, dio thu de sü, dio kemha de sü kezhü le ra mo no. Oe kemeno be khun pro no, annual mo sü kezhü süsü ngo we. Puo co, dar no pese no, kezhü no, keza sün ba. Kemako kezhü hihi puo nature, puo rhi kekiki kezhü süsü ngo. Homi, tehu pu kezhü kemha, mha shie mha ler no, kemako kezhü. O kisü kini be kemako kezhü. O status, o tha, kekru boro pa kelro, mi be se mi thu mo kezhü no kemako kezhü. O zünuo o ra kevi puo ba ke sorry sü no, kemako keta. Mu süse, o dzü pu mo zo shiri, o tabe pu mo zo shiri, mi o yor no, o dzü puo dzü ti, o yo o li ngo kesü bor no, mi ze keri thu kesü bor no zo shiri, o kele sü kemha kezhü, puo nature, pride hi hie, kemako kezhü hie, puo nature puo rhi kekeki kezhü no, tema yo, vo a shie. Mu carbon monoxide, di sü phra kezhü miko carbon monoxide shia. Carbon monoxide sü di we. Puo ngoa mo, o mho be sü no. Mu hi be sü no invisible poison bo kemha. O mho be se ngoa mo. Puo re zo shiri shie mo no, o thu mesua kezhü. Carbon monoxide. Kemako kezhü zo shiri süsü kemha sü shie. O mho be se puo ngo mo. Isü shiri o la shütho kezhü very, very deadly poison bo lu kezhü. Mha keshimia, pride hi be sü no, carbon monoxide puo kemha kezhü no, kemedi be pu kesü. Bible ro, Daniel thotheda, tsiki zü phrüvo zü sa, Nebuchadnezzar, kedio Nebuchadnezzar, puo de thobe kema süsü ngo lo. Kedio Nebuchadnezzar-e Babylon mi kedi thu kea to ki. Puoe khonha puo sü kekü pülmu puo phi puo bibe puo kingdom puo kedi thu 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 vo no vo kezho mha shie, mha ni pal tse metha puoe dzü puo puo kezü. Hi hie Babylon city kekhotho the mighty power Babylon mo me. Mu i a the a phi a bibe se thu sü mo me. Zü no puoe dzü puo süsü pe sü no kemako no thobe kema süsü, Daniel chapter 4 verse 30. Daniel 4:30 phrüsü sa sü shie lo. Nebuchadnezzar-e kemako no dzü süsü puo sü. Puo kesü sa puo te, puo keho tela cho dio kemha te. Kemenube Nebuchadnezzar kedio nu bu no, tocie thena puo keho puo tela cho. Tocie thena kemiomia kemha no, kho nu puo kemha no, puo sa puo dzü shie mo no, puo bu puo tocie thena kemako kesü dzü süko la no, puo zho, süko sü ngo be se, puo no mo keta la, u kemenube tocie thena puo metha sü shie. Puo bu kemiomia kemha no. Kemako kezü hihi puo rhi ke, keki kezü no, kemako ba kezü süsü shie we. Balloon hihi phu sü pute. Balloon hihi to khabe puo mhe kesü ki, puo mhe meyo, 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 meyo pal, meyo pal rocie, tela pal rocie metha, züvi, züvi tho la, mu puo ngo be se tela no, puoe se no, decoration ko mha keho bo i thu no, balloon hi be se no, mha keko thu kezü süsü ngo a ze. Balloon hi hie dio kemhai, o pre kecü bo, pin kecü bo be se puo ze kesü ro, puo ze pha sü. Puo ze pha ta sa, puo sa mhela do lu kezü süsü thu la mo. Sü kemha hie, balloon hi kemha no, kemako kezü shiri sü kemha shie. O yo ba kezü ki, o thu be se no, yo, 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 vi, vi, vi kezü keler no, o thu o bzü kekü, kekü, kekü kho do. Rei khonha bo, mha bo phi no phi o ze kese kesü ro, o bzü mete kesü ro, o bzü mete be u tho sü no, la sü do nu zü thu re tho na shie. Tetsu keme sü tho thu a la shie. Pa keta na. Kemako kezü hihi. Vonovo balloon example hi lo hi no zü shiri, uko metha kesü süsü shie we. Number 2, the danger of a haughty spirit. Kemako kemha kezü puo kemethio dio we. Puo rhi dio kemha sü kepuo se de. Puo kemethio dio we zü sa. Puo kemethi hihi zü sa. Kemako kezü lo le o yo vol keta ro. Mi o correction thu kesü enun mo ta shie. Warning khabe o pi kesüko enun mo ta shie. Mi mha be o ki pu kesüko ne a yo de tho mo itsü no, mi warning ko, mi advice ko, mi kemetha dzü enun mo keta o yo vo ta shie. Süla, pride hi o yo vota sa kemako kezü o yo vota sa, puo kemethitho ne, o thuo leve se vi kezü rütana no, o correct thu mo keta süsü, vota shie no sü no, keshimia sü, puo sü, mu hihi ketho tuo zo tho kezü le. Tema keko puo kezü, kepfhükiro, kemetha thu no ta keta mi, preacher mi. Lisükiro kemetha thu a kezü miko hi metha kesu tho zhie. Puoko ki mha puo sü lu kezü enu kesu tho zhie tsüko shie zü no puo sü no puo a zü. Mu hi le kezü ketho tuo mecie zü no ya the a shi no a le no sü za. Mha ma ki puo sü lu kezü, ki u be no puo, pe vo a ki puo sü zü no mi vo va kena n se le no a ki puo a shie. I ne enun mo zhü no, a the a kesuko enun mo zhü no, mi vo mha u be se a ki puo sü lu kezü, dzü kevi no pele puo ki puo do me, ki u be no puo ki puo do sü no, second thoughts ba no, pe vo a ki puo a shie no, sa no, süsa ki puo no i shie ho. Hala i enun mo keta yo vota zü. Le mi vo a ketha thiko, puo be a ki puo kezü süsü, a kenga tho kezü kele süsa yo vota. Mu hiko hi mete zü shiri tsaru ngo kezü. Holy Spirit kema ha kezü rüpü süsü o yo bata zü sa. Warning ko, o ki puo kezüko, o metha kezüko, enu metsü, enun mo kezü, o yo vota a shie. Süla, ie kemako ta zü de he kezü süsü no, le mo sü de meshie. Ie süsü mo de, puoto kemo ro vota zü de mecie de kezü. O the, o shie la mo sü keta, süsü khe. Uko, kepfhükiro, kemetha thu a kezüko le bu me. Mo zo shiri lisükiro kemetha miko le bu mo. O keta kilo, teno mu, teno tepu na, kethu ke a ki zo shiri. Tepu miko kekocho, o ego ba keta la. Teno miko bo, o ki puo kezü, o ki mi bo, o ki puo kezü, o no mo tso to zo bo, i thu a o. Isü ego la mo zo kezü. I keki to zo shia zo, i admit thu mo zo, a ire, i keki ire, i tso mo de, puo lo lezü puo re tho. O kimi ki sü pezü puo, puo do lu kezü, puo re tho kezü. Nieko pithimiko, o ki no shimbi puo do sü kezü. Mo puo dzü puo no, a kele sü kha no puo kele ze la do lu kezü, süse a kenga tho zü pezü puo tepu mi kele sü pezü o yo vo a ho. Isü shiri, hiko hi mete warning bo de. Kemako kezü lo le vota zü de, kemako kezü lo le vota zü he, warning de he kezü. Uko o the, o shie mo sü kezü, süsü pesü no za ro keza tho ha. Titanic hi puo se tete keko, Titanic hi pesü no kemedi no mha puo kezü keko ba. Mu Titanic hi lo i no, ship, navy hi lo i no, shiri, ha kemetha zü keko shie kevi keko süsü ba we. Mu hi hie, kemako keta sü no, tetsü keta süsü ngu ho. Kemako keta no, tetsü keta. Navy hi thu kesüko kemako de, hi hie unsinkable. O dzü kho lel ndu. Süla puoko, o dzü kho lel ndu zü ro no, puoko lifeboat ko zo shiri, puoko o ma mete accommodate thu kevi la no peta mo shie. Keto puo peta sü me shie, ai, vi sü tetsü hü, lifeboat ko sü pe mo zo ha mo ro, kezü ro no, o ma mi keto puo la no, lifeboat kese meta sü, o ma keto puo mese puo la no. Isü shiri dio kemha de. Tapu kezü ki, va sero warning pesü no, navy ro ta kezüko ki puo shie. Edward Smith, captain thu no ta kezü no, süsa mha phu no, mha zu no ta kezü, warning sero pesü no puoko ki puo sü zo mete ignore thu de shie süko sü. Iceberg. Meke vo ta zo, niko menu mo sü ho, eddy mo sü, puorhi keki kezü no warning pese puoko pi sü no, kuda do, accident ta do, niko shipwreck ta do mu, niko lel mo sü do kezü warning pese no puoko ki puo zo shiri dio kemha de, puokoe puoko kele re, this ship is unsinkable. O dzü kho ma ki bo thu lel ndu. Ha keho bo vo ze kese, vi sü uko kela la sü no mha puo mo, ship hi hie kekhotho kevi tho bo kezü la sü no, puokoe kele, o kele süsü ba keta la, warning ko ignore thu de. Warning ko ignore thua keta sü dio kemha de. Vo meke snow, iceberg, ze ketho no, ship e pe de, pe keta no, mi nie bo no, ka pengou bo. Tethu tor no, sa keta süsü ngo sü. Mu hi pesü no, deadliest, navy por no, o ma sü de meho khwa kezü, deadliest in the history de shie. Ship ro no sü no, o ma meho khwa kezü. Shie, mu süse navy ta pa kezü, vada pengou ta no experience ba mo, puo first voyage, se no ta pa kenga thor no, vo iceberg ze kesel no, tetsü. Mu tetsü kezü süse, warning süko sü annual no, puokoe, mhako bo lel no hurl zü sa, puoko kela lo tho. Isü shiri warning ko, annual mo de, ignore thua keta la, tha kemethi süko sü ze kese keta, hihi ngo sü we. Kemako kezü hi, puo tela ro, kemeka ze ta, ze kese ta lu kezü. Titanic hino hilo hino zo shiri, puoe sü no, o ki po metsü mecie kesü, süsü ngo we. Pharaoh kediu hihi niko, uko Mosa mu Aaron, Pharaoh deko hi kepo vo. Pharaoh hi zo shiri, Egypt mia kedi thu no ba kezü ki kemako tho keta la, Mosa mu Aaron nae, za shie puo pe vo puo meka sü no, pe puo meka ka no, Israel miko bo no tada de, tada mu sü, u kemenube puoko kuva de kezü pesü no, za shie thu no pesü no, Egypt ro kedio Pharaoh ki no permission cho. I Pharaoh dio kemha de, kemako keta la, puoe, u kemenube warning süko sü ignore thu de. Ha puo mo, khasü ho puo lo kedi la la. Khasü do no puo sü no, khasü ho no puo lo kedi la no. Va kena se, u kemenube za shie pesü no Mosa mu Aaron yo no, thaka warning kha kesü, süko sü ignore thua keta la, tela thoro Red Sea no dio kemha de, puo thupa hi kevi keko pele no Red Sea no mesai de. O dzür no puoko meho khwe ne. Israelites miko khasü no ta vo kezü ro no vo puoko cho de do lu no, ta la vo puoko kha vo zü no, chor no, o ma tsü de meho khwa kezü. Hiko hi phu kesü Pharaoh zo shiri, kemako kezü lo le puo yo ba keta la. Kemenube warning kha kesü, sign kha kesüko ignore thua kezü süsü ngo. Number 0. O gimi kepo sü kenjü sa. The fall of the proud. A reality check. Mha bo test thu sü no, hihi o tsa khea, hihi o tsa de, hihi sü de, sü no reality check thu kesü. Mu o gimi tsü tedeko kepo vo kezü ro. Kemako kemha kezü lo ler no mha puo mha ti no, mia kethu kede, mia kekha vo kezüko, puo tela cho dio kemha, dio ze kese sü, o gimi kepo vo ze. Mu reality ketho süsü, check thu kesü ki zo shiri, kemako kezü hihie, puo tela ro, keka ze kese na lu kezü sü ngo. I humility, enu mene kesü roe, u kemenube u restore thu la sa kezü, u thu kematho la sa kezü, restoration kha pesü no u pi sa kezü süsü ngo we. Süla, kemako kezü, puo tela ro destruction ze kese na zü sa. Enu mene be no humble no ho kesü no, u kemenube restoration süsü kha la sa lu kezü, ketho ze süsü pesü no, uko ki po sü, mu süsü example kevitho share ketuo süsü zü sa. Pitor, puo keho gei, Jisu ze no, puo kezüko, puo keba ro, puo kepa kele mete ro puo sa medu no ta vo. Mu Jisue mha puo pesü no puo vü kemo gei, puo ketso kezü, Pitor no phi puo tela cho, a mela do ho. No pie puo ki po sü, i Pitor-e dio puo de. Kemako se no puoe, le mha no puo kezü, a yo mha ki puo thu no, n kha ndu, i n deny thu ho. Kesa ketso zo shiri i n kha ho kezü pesü no, Jisu ki po sü. I phi kethoro reality check thu kesü dio kemha de. Roman mi thupa hi miko vo Jisu tel keta to ro, Pitor-e va puo le bu mo, va kena le bu mo, va se Jisu shie mo lu kezü melae de. Reality check thu kesü ro, puoe Jisu mela keta süsü ngo. Mu Jisu mela keta ro, puo dio kemha de, keka ze kese kesü ro. Lo sü lo zhie ze kese kesü ro, puo lo thu pete ke, ze zü ze tho kezü puo lo kemezhie pete ke kezü puo yo vo shie Pitor zo shiri. Puo lo kemezhie pete ke no, tsü sa ze tso de kezü, puo keho puo tela thoro tsü. I puoe, puo kha kenu la pese u kemenube pi sü. I n mela de Jisu. I n la no mha thu sü mo sü de. N la tha la sü mo sü de. Puoe, puo kecho thu no, kemenube ki kecho thu kesü ro. Humility, puo kha kenube u kemenube pi kesü ro. Puoe dio kemha de. Jisu tebe vü kea sa, Pitor hihie. Tema kekuotho mi puo thu no, puoe Jisu de pese no, u ma temako ki keza la kesü. Jisu testimony ko puo pesü no keza la kesü. Puoe puo hie thu no dzü kevi yo puo thu la kesü. Pitor hihi puo yo puo shie. Süla, kemako kezü petsuta zotuo. I u kha kenu la kesü süroe, u kemenube restoration. U kha, u thu kemesa la sa kezü. U ze la pese kematho choro, u ze la vo sa kezü, süsü ngo we. Sobo kenabe kemedi kesü puo le sü phu de. Sobo kenabe kemedi sü, sobo puoe meto metsü no, puoe ma kekho puo vo zoe, e sa e na ho kezü kemha kezü meto tsüzü puo ba. O so kekri puo zü sa, mene za no ethi, o to me hi vo zo shiri ethi za no sa kezü puo ngo. Tokha khadi vo kezü ki, o so puo meto metsü no, tha kezü süse, adaro no puo hepshua ta. Hi, o so puo ethi za no, mene za no ba kezü, tokha khadi vo kezü ki, tokha ze no benthu la, tokha ze no enu kela no, tokha la keta sa, puoe to la sü khata. Süsü kemha ye, kemako kezü lo le sü no, esa na keho kemha no, i hi mehe kezü kele no tha kezü mi. Tokha khadi vo kezü nha, pio na zoto. Ri, o sobo kemeneo kemha no, o kha kenu sü no, i kedu keza khumi boro, i mhashie kemo mi boro, i kemenu bu sa mo sü ro, a the a kevi a kekor no thu lo ro, i tha kemenu bu sa mo sü ro he kezü, kele sü no puoe, tokha khadi ze no, benthu no ba kezü nu sü. To me hi la keta nha puoe to la sü la kha. Kemenube o bo enu mene mo sü kezü, di puo la no humble mo sü kezü. Tokha khadi kevo kezü shiri, o bo tha keto la. Puo mele no, puo yo no kul keto la. Tede tsü, dzü vi tsü be sü no keza sü. Tela thoro keza sü kenjü sa. Kemako kezü hihi thu kesorho la kezü puo se mo sü ba. Kemako kezü lo le o yo ba la zü sa thu kesorho la kezü puo zo shiri se mo sü. Mu thu kesorho la kezü süse di puoe. Mha kekreiu no thu kesorho la keto mo. Doctor ko ki vo no, darü be sü no, o thumvi la kezü süsü mo. Isü shiri thumvi la keto süse. Humility, o kha kenu be se, o kemenube pi kesü le bu ro no, o thu kesorho kele bu zoto shie. Humility ki te dzü hihi English word te, humble, mene kezü, o jo mene kezü humility hihi. Thazü Greek mi culture to ki, ancient Greek culture. Puoko to ki the word humility hihi zü sa negative connotation. Puo hi be sü no, negative puo kemha kezü no level shie. Humility hi zü sa dzü kevi puo mo. Hi zü sa dzü kesü puo. Worse na dzü kesü puo lu kezü süsü no level. Di puo la no zü sa puoko kele ro humility süse o ma hi kemha kezüko. Low social status, society ro o ma kekieko. Mo zo shiri mi kekoko mo ketako, mi de hol mo ketako, weakness na, mi de thu la kemoko, süko sü pecü no, humility, sü no le shie. Mu puoko, keki puo zü sa, inferiority, o the o le medu, o phu medu cho kezü. Mi be mo yo, no o phu medu cho kezü lo le puo de meshie. Shame, kemenga dzü puo de meshie, shame puo sü shie, humility hi zü sa. Süla humility hi puo kesü ki hi hie dzü kevi mo, dzü kesü no level ancient Greek culture zü sa. Mi kethu thu kehomiko sü rhi no level. I Jisu Khrista vo kezü to ro puoe o mako bu no humility, humble mo sü kezü dzü sü be sü no puoe temako metha sü de la sü. Mu süse Greek miko culture zü no opposite to la sü. Dzü hi be sü negative puo thu keba no, Jisue be sü no positive puo thu la sü. Hi hie vital virtue, hi hie medu mo kesü puo, dzü sü kemha kezü puo puoe thu la sü, humility be sü no. Mu puoe humility hi zü sa a willingness to learn. Mhashie san kezü sü sü no pese Jisue mi metha sü. O kha kenu sü no mhashie sa mo sü kezü süsü. O yo vo, o lo le bo sü ro bal mo sü kezü Jisue sü no pese no metha sü. Recognition of one's limitation. Ie tso mo, ie kho tso mo, ie vi mo kezü no, o the o recognize thu no, ie vi la sü mo sü ba. Dzü sü, kele sü bu o yo vo mo kesü la, Jisue sü no pie temako metha. Dependence, a dependence on God. O Kemenube marü no ho mo sü kezü. Ie perfect mo kezü la, o Kemenube marü no ho mo sü kezü no. Humility, hi bu o yo ba mo sü kezü, Jisue sü no pie sü no metha la sü. Mu, tela zü sa, a willingness to serve others. Mi serve thu mo sü kezü, lo le hi bu o yo ba mo sü kezü la, humility hi be sü no Jisue metha shie. Puo chu kekrie kezü no humility hi be sü no metha sü. Bible example, the best example, humility hi ngol ketuo ese. Jisu yo no zo. Jisu keho phu kesü no. Jisue mene tsoto, enu mene tsoto. Le no le o keso kedu ke, ketsakhu mi kemha to no puo keho sede thu, mu ho vo kezü shivi, puoe maho marü mi mete ze keko tho no, tax collector miko, mo zo shivi vo no vo, ze lu kethu miko zo shivi ze keko, thumvi kesü, sa kesami zo shivi thu merho kesü, leprosy kethumiko zo shivi thumvi la kesü, puoe tema keho puo zo shivi thimo to no, ze kemeko sü no, methamvi sü, thu kesorho kesü, uko puo ministry phu vo kesü, süsü ngo we. Mu Jisue, humility hihi se no, puoe metha kesü le bu me no, puo kehor no, ho be sü no, puo mha thor no, ho be sü no, uko meka kesü, uko mete vo nu zo shivi, kemako kezü ro no, u thu kesorho la nya zü puo thu zü sa, kemako kezü lo le ro no, u thu kesorho la zü puo thu zü sa, Jisu keho hihi phu no, puo keho sa no, puo keho medu no, ho kesü ro no, u thu kesorho la kevi le bu zo kezü, dzü hihi be sü no, ca ro keza tha we. Cup hihi le sü pu di, o hi, o hi hihi, o dzü puo lo pho ba zü puo thu zü sa, haki puo thu o dzü kesa kha la sü zo shivi, o hi süse full keta la, o dzü kekru la le ba lho te. I o hi hie methra no, o methra no pevo no vo dzü mede zü sa, o dzü pese no pho vi we. Sü kemha, o kele zo shivi sü kemha to sü. Oe sie tso te, vi tso te, thu tso te. Ie, hamete ro puo to a kezü lo le sü no, thu ta ta zü sa, mha kesa shen mo ta. Mia o correct thu kesüko enu metsü ta. Mia o ki kepuko ze metsü ta. Mia o ki kepukoe o insult thu a kezü kele ro, o kenga kezü kele ne o yo vo ta. Kemako kezü lo le sü ne. Humility, o Kemenube o bo o hi methü keta kemha no, o pevo Kemenube phi ro sü no. Kemenube bo no, puo kemesa ro pu. Puoe sü no, o kepho thu kesü sü ro sü no. Kemako kezü lo le süsü. Tehau kevi le bu zo kezü, ketho dze, sü be sü no, uko ki puo sü we. Tha, kemako kezü hi hie, n yo ba, a yo ba, kedal kedoe, uko, o the o yo ba sü. Mia puoe keda be sü no, mia puo pil kedo süsü mo. I a the keda kezü ro, no n the keda kezü ro. Mia the a ngo kezü bo gi a ngo be sü no dio kemha no le a sü yo. I sü shivi i a mhatho mu, a dzüpuo mu, a zo a lie no. Puoe sü no i zo shivi Kemenube ketha keshimi bo, Kemenube khu kempro mi bo we kezü no, o mhatho ro o metsu mezi no, o kele kemedo ro, o dzüpuo dzüti roko, meno no, ho kesü, sü ro sü no. O keho tha be sü no, mia meka, mia meka kesü mu, Jisu keho, süsü, example, tha be sü no, mia meka kevi zo kezü, dzü be sü no, hi be sü no, ca ro keza sü we, kemenu bo no, jo be sü no, uko mia puo bo kezü phi sü no.